Byenveni pour nou progranm spesyal kot nou ganny en antretyen avek First Lady, Madanm Linda Ramkalawan. Byenveni, Madanm Ramkalawan, e mersi pour agree pour vin kot nou ozordi. Mersi pour envit mwan, Patsy. OK, pour konmanse, ou a dir nou en pti pe lo ou, kote ou'n grandi, ou letid? Well, mon'n ne Saint Louis e mon'n grandi Bel Ombre. Mon annan 57 an. Mon sorti dan en fanmir trwa. Mon annan en frer avek en ser e mwan mon dernyen. Mon'n lekol Bel Ombre e apre sa mon'n fer letid Victoria School, ki ti en lekol ki nepli egziste konmela, me i ti baze kot Losten. Apre sa mon'n al Senior School, kot mon ti fer Form 4 ek Form 5, e mon ti lekol ansanm avek Prezidan Danny Faure dan Senior School. Apre sa mon'n al fer 1 an letid kot lekol otelyer, e se la kot mon'n konmans mon karyer dan lotelri. E petet pli boner nou ti pe koze, ou ti dir mwan ou dan finance. Petet pour sorti dan otelyer pour al dan finance, eksplik nou ki sa parkour, ki mannyer in ale? Wi, apepre 1 an edmi ki mon'n konmans travay lo resepsyon, mon ti santi poudir mon pa ti vreman sa ki mon ti anvi fer. E se la ki mon ti konmans move dan accounts. Mon premye job ti, konmela nou apel li income audit, me sa lepok tou keksoz ti fer manyelman, kot ou ti prepar bil kliyan e ou ti annan en gran tabular ledger ki ti pran ou latab antye, kot ou rikord bann reveni. Se sa ki ti mon entrodiksyon to accounts. Epi pli tar mon ti swiv bann kour SIM ek AAT. E dan accounts mon'n konmans tou bann pozisyon, mon'n fer cashiering, creditors, debtors, account supervisor, e an 2001 mon ti ganny promote konman Financial Controller e pli tar konman Director of Finance. E mon'n travay pour Le Méridien Fisherman's Cove pandan 39 an. E ti en parkour byen enteresan, akoz being an international chain, ou ti ganny sans fer en kantite training. Nou ti form parti lotel Starwood, e Starwood ti for lo training, kot mon'n al aletranze pour fer en kantite training, e osi ganny en kantite exposure, parske ou ti bezwen al prezant bidze. Sak lannen ou ti bezwen al prezant ou bidze avek head office. Alors mon'n ganny sans travel en bon pe dan mon karyer avek lotel. E zisteman dan sa portre nou vwar ki ou avek zis bann msye. Wi, finans i ganny konsidere en pe konman en men's world, ou kapab dir. So byen souvan, sirtou ler mon'n al bann konferans pour bann kontroler finansye pour Lafrik, mon'n war mwan en pe tousel parmi bann msye. Me selman mon'n byen adapte dan sa rol, e mon ti fyer osi ki pandan mon parkour avek Fisherman's Cove, nou ti reisi annan en lekip, finalman nou ti reisi annan en lekip ki totalman Seselwa. I pa ti en gran lekip, ti annan sis nou an tou, me ler ou get konpare avek bann lezot lotel five star isi Sesel, byen souvan ou war bann etranze ki pe okip bann pozisyon Financial Controller, e zot annan bann staff aletranze osi, bann expats ki travay pour zot. Me mon ti fyer pour annan en lekip pirman Seselwa. Pa ti fasil, me nou ti reisi fer li. OK. Madanm Ramkalawan, kestyon se, ou'n travay bokou, petet kote ki ou ti zwenn ou msye pour zot konn kanmarad? Nou de Wavel nou ti zwenn an 1984, ler li ti pe prepare pour li ordain konman en dyak. Mon ti form parti Legliz Saint Luc, e Saint Luc nou ti annan en pti choir, menm si mon pa tro konn sante, me selman ti fer, nou met lavwa ansanm, fer en son. Nou ti pe prepare pour nou join lakoral Saint Paul. E se atraver sa bann preparasyon pour son servis ordinasyon ki nou ti zwenn. Yeah. E ki mannyer ou ti santi ou ki sa msye ki pe prepare pour li vin en pret, i demann ou maryaz? Well, mon ti kontan, for sure. Mon deza annan en tonton ki levek, alor i pa ti tro nouvo pour mwan. Selman sa bann lepok ou ti ankor zenn, en pti pe naiv, ou ti krwar pourdir once ou marye ek en pret, konmsi tou keksoz pou an roz, me epi ou dekouver pourdir lavi se lavi, imen se imen, wi. Me selman mon ti tre onore ki in swazir mwan parmi tou bann lezot fiy ki ti konnen, wi. Ti ariv en moman letan kot Prezidan Ramkalawan ti bezwen kit pei pour li al fer son bann letid pour pret, non? Me sa bann letan ou, ki ou ti pe fer la? I ti fer son letid teolozik Moris avan ki ti vin en dyak. Alor sa bann lepok mon pa ti dan son lavi vreman. Me apre ki nou ti marye, 3 mwan apre ki nou ti marye, nou ti al Langleter, kot i ti fer son Diploma in Pastoral Studies dan University of Birmingham. E mon ti akonpanny li pandan sa 1 an, mon ti pran en sabbatical leave from work. E la mwan osi mon ti swiv en kour dan Certificate in Management, Church Management, akoz that was the only thing ki ti, was available, ki ti konpri en pe finans ladan, because finans ti mon domenn, alor I wanted to do something ki annan ek finans, e la mon ti fer sa course. Nou pas 1 an Langleter. Yeah. Ok, Langleter, an kitan Langleter, desann Sesel, e la ki arive la? Ler nou desann Sesel, in atase avek diferan parwas. To begin with, i ti St Paul, epi la nou'n ganny atase avek Anse Royale. E 5 an pli tar, nou ti fer nou premye zanfan, Samuel, e from then on, ler Samuel i ne, se la ki sa politik, sa koneksyon politik i konmans devlope. Ok, me alor, ou'n marye avek en pret, apre sa msye pret i dir ou, "Linda, mon anvi antre dan politik." I ti tough, Patsy. I ti tough pour mwan. E mon ti sipliy ek li pour li pa pran sa semen. Mon mazinen osi akoz mon mazinen lanmor mon tonton ti mark mwan en pe, ki'n donn mwan, mon ti ankor zenn sa lepok, 13 an, e sa kekfwa in mark mwan, in fer mwan panse pourdir politik i pa en swa, i pa en bon swa dan lavi. Alor mon pa ti tro kontan ler i ti deside al pran sa larout, e i ti konpran mwan o konmansman, epi i ti dir mwan i ava retournen, i ava dir sa bann dimoun ki ti pe demann li pour li pa aksepte pran leadership sa parti, me apre sete only en lavwa kont kantite lavwa ki ti pe demann li pour fer sa travay, alor finalman mon ti bezwen aksepte. Ou nonm ou tonton, ou konfortab pour koz lo lekel li? Wi, i Davidson Chang Him ki ti mor le 5 Zen. E alor, nou pa'n vwar ou enplike dan bann, well, lo medya, nou pa'n vwar ou enplike dan bann keksoz politik ki ou msye in fer, me eski ou ti la dan background, parey nou dir? Wi, mon ti la menm, mon pa'n vreman involve dan bann keksoz politik. Mon pa lo social media, mon pa'n zanmen attend a rally. Me selman dan lakour i ti konnen pourdir mon sipor i la. Wi. Mon ti prefere keep en low profile lo sa kote. Akoz toultan mon'n dir ek li pourdir mon'n marye avek en pret, mon pa'n marye ek en politisyen. Alor pa ekspekte mwan to be en Winnie Mandela. Ekspekte mwan, war mwan dan legliz, lo son kote, me pa vreman dan politik. Me finalman, over the years, it's been 30 years, mon'n aksepte pourdir in pran sa semen, e mon'n donn li tou mon sipor. Madanm Ramkalawan, mon mazinen in met bokou presyon lo zot relasyon, sa desizyon ki ou msye ti pran? Wi, dan en serten fason, wi, in anmenn son kalite presyon, me parey tou keksoz dan lavi, tou problenm ki ou rankontre, ou konnen pourdir ou annan en Bondye ki la, e ou met ou konfyans dan li ki pou gid ou, pou montre ou ki semen ou pou pran. Wi, mon'n toultan annan sa lafwa pourdir Bondye pou gid nou dan sa semen. Pli boner, ou'n nonm ou tonton ki ti perdi son lavi. A okenn moman pandan sa lavi politik, kot ou'n annan lafreyer, kot ou kapab perdi ou msye, oubyen ou lavi ou zanfan, oubyen ou lavi i kapab vin an danze? Wi, in annan bann moman, Patsy, ki'n annan sa lafreyer, sirtou ler konmsi ou tann bann menas, e sirtou dan bann early days, e le 3 Oktob osi in mark nou konman en fanmir. Ler i ti ganny bate. Me petet ou msye sis fwa in perdi eleksyon, e ou'n la avek, akote li, napa en fwa kot ou'n dir li pour dir, mon msye, annou arete, sorti ladan la. I annan sa konversasyon kot parfwa li menm in santi pour dir, be la, mon krwar in ler pour arete, me selman apre, avek lezot dimoun kekfwa ki ankouraz li pour kontinyen, epi li menm i repran ladan, e in tenir, in persevere. Wi, i annan moman kot nou'n panse pour dir, be la, mon krwar in ler pour arete. Me selman toultan i annan sa retournen e rekonmanse ankor, sa perseverans toultan. Ou'n en madanm, en msye ki dan lopozisyon, ki pa ti gouvernman, e la i arive ki ou msye in vin prezidan, e parey nou dir, ou dan limelight la, tou keksoz i lo ou, tou dimoun pe vwar ou, pe gete ki ou pe fer. Ki mannyer sa i fer ou santi? Mon pa tro, anyway, it's only 10 days since eleksyon. Mon pa en dimoun ki kontan limelight, vreman. Toultan mon kontan in the background. Se pour sa rezon ki mon pa lo social media, mon kontan mon lavi prive. I adaptasyon ki mon bezwen go through it. E hopefully mon ava abitye avek sa nouvo stil lavi. Wi. Ou dir nou ou annan trwa zanfan, si ou kapab dir nou en pti pe lo zot? Wi, mon annan trwa garson. Samuel ki annan 29 an, Caleb 28 an, e mon annan Amos 15 an. E part of the reason why mon ti deside aret travay osi, seti akoz Amos osi. Akoz mon santi pour dir nou ti pe negliz li en pe, ti ariv en sitiyasyon kot i ti pe rantre dan lakour, dan en lakaz kot napa personn apre lekol, e mon ti santi pour dir nou pa kapab kontinyen koumsa, e mon ti deside aret travay, e lannen pase mon'n aret travay pour mon konsantre en pe plis lo lafanmir. E zisteman, papa ou trwa zanfan in vin prezidan, ki mannyer zot pe aziste avek sa tranzisyon? Mon krwar pour zot osi, i ankor early days, e zot in aksepte sa fe ki'n arive, e dousman zot osi zot ava pas through sa tranzisyon parey mon menm mon pe pase, e fo espere sa i pa ava sanz okenn ant nou. Nou ti a kontan reste nou parey nou ete, senp e enb. Wi. Madanm Ramkalawan, First Lady, ou ti abitye desann al fer ou pti shopping anvil, ou ti abitye al marse, si ou mank en keksoz ou desann en pti kou al rode. Me la, being First Lady, mon konnen i annan sanzman ki'n arive, ou'n vin kot nou la, nou war bodyguard ki'n vin avek ou en pti pe, ou'n ganny akonpannyen. Ki mannyer sa i fer ou santi? I pa mon swe. Let's put it like this. I pa mon premye swa. E mon hope ki pour dir mon pou kapab kontinyen mars en pe mon tousel. Akoz mon kontan being on my own, mon pa kontan dimoun akonpanny mwan dan tou, tou, tou keksoz. E mon hope mon pou kapab kontinyen mars en pe mon tousel. We'll see dan bann next days ki vini. Wi, mon ti a voudre kapab kontinyen mon lavi en pe parey. Pour bann official events, mon konpran, me pour mon bann personal bezwen, mon ti a kontan kapab kontinyen fer li mon menm. Mon pou retourn ankor lo ou fanmir. An se moman, ou reste avek ou msye, ou trwa garson, kat msye dan lakaz, parey nou dir. Oparavan, ou ti travay ek zis msye. Eski, mon pa konnen konman ou santi ou, en madanm, ou pe viv lavi ek msye otour ou? Pa fasil, Patsy. Kekfwa mon'n gat zot en pe, me ou kapab konpran, bann msye pa sitan doue pour lord ek louvraz. Alors, mon war mwan en pti pe tousel dan sa domenn. Be selman kekfwa, mwan menm, mon a blanm mon lekor en pti git akoz mon'n gat zot. Mon'n tant pour fer en pe tou pour zot. Me selman nou get on very well e yeah. Dan en interview ki ou msye ti fer avek en lot medya, i ti dir ki ou en ekselan cook dan lakwizin. Petet en pti pe ki ou bann spesyalite ki ou kontan fer e ki enn pla prefere ou msye, petet ki ler ou fer i kontan. Wi, mon pa ti kwi manze avan mon marye. Se atraver trial and error ki mon'n kapab konn kwi manze. E i vre, i apresye en kantite bann manze ki mon kwi. E enn bann meni prefere ki kontan ler mon fer, se kari kabri. I kontan kari en kantite, maybe the Indian part of him, wi. E yeah, most of the time, se mwan ki dan lakwizin, dan lakour. Ok. Yeah. E zisteman, ou'n mansyonnen ki oparavan ou pa ti fer sa, en pti pe lo ou paran, paran ou msye, pli boner ou'n dir mwan ou ganny bokou sipor avek ou belmer. Si ou kapab koz en pti pe lo zot? Wi, mon papa in kit nou, in en bon pe lannen, avan mon marye menm, so savedir mon bann zanfan pa'n konn li. Mon manman i ankor vivan, she's 84, i reste Bel Ombre. E both paran Wavel in kit nou. E nou'n pas en bon pe lannen kot nou'n viv avek son paran. E la kot mon'n ganny bokou sipor, both from my mom e from son paran. Sirtou ek bann zanfan, akoz sa de zanfan premye, zot ase pre. Alors, mon ti ganny bokou led avek tou le de kote paran. E I'm very grateful for that. E mon belmer ti parey en konfidant pour mwan, akoz nou ti reste dan menm lakaz. So, tou pti keksoz, mon ti kapab koz avek li. Madanm Ramkalawan, keksoz ki mon ti a kontan konnen, en moman dan ou lavi ki, parey nou dir, pou mark ou pour lavi. En moman, petet en moman difisil, ki pour ou ti mark ou, e en moman byen osi, kot ou pou mazinen bon leksperyans. Mon a konmans ek bon leksperyans. Bon leksperyans, se bann nesans mon bann zanfan, ki'n anmenn bokou lazwa pour nou, pour mwan ek Wavel osi. E moman ki'n mark mwan, pa vreman mazinen anything ki'n mark mwan as such lo kote move. Kekfwa, sa lensidan le 3 Oktob, ti en moman ki ti en pe efreyan, ki en pe efreyan pour mwan. Me apard sa, napa gran, gran moman ki'n mark mwan as such, yeah. En kestyon ki mon pa kapab pa demann ou, ou pa ti a voudre kontan petet annan en fiy? Mon war ou'n ganny ou trwa garson, apre ou'n aret lanmenm, akoz mon konn bann lezot madanm i dir, ou, nou ava seye, nou ava fer en fiy, en. Wi, toultan sete nou swe annan en pti fiy. Me malerezman, nou pa'n gannyen. Ti'n fini swazir non tou. E malerezman, dernyen in vin ti garson menm, so nou deside aret lanmenm. Me bann garson ki pou anmenn bann fiy dan lakour, nou deza konmanse, so bann fiy a vin atraver bann garson. So la nou pe look forward pour bann pti zanfan la prezan. Well, maybe dan le fitir, me pour le moman nou napa. Wi. Madanm Ramkalawan, ou'n dir mwan ou'n aret travay, petet eski ou annan en pasyon, en keksoz ki ou kontan fer an partikilye? Mon kontan lir bokou. Mon kontan lir bann novels. Me selman pour le moman, mon pa pe ganny sa kantite letan pour mwan lir. Akoz mwan, ler mon trap en liv, mon anvi fini li. Dan en zour, de zour, mon anvi fini sa liv. So mon kontan lir e resaman, mon'n konmans bake en pe. Sirtou, avan mon pa ti fer, mon pa ti bake ditou. Me pandan COVID, mon krwar nou tou nou'n sey fer keksoz ki nou pa abitye fer. Mon'n konmans fer baking. E mon'n war poudir kapab manze. So, parler mon bake osi. Yeah. Ok. Epi mon bizi dan lakour menm, fer tou mon bann louvraz ki tou bann madanm i fer kot lakour, netwaye, drese, lave, ensidswit, kwi manze. Wi. Dan bann portre ki mon'n war ou la ou ti ankor pli zenn, mon'n war ou dan diferan landrwa. Petet ti enn ou bann keksoz ki ou ti kontan al vizit bann diferan landrwa? Pa vreman. Mon menm, lo mon menm, mon pa'n, well, nou'n spend en lannen Langleter e mon'n vizit de trwa pei on holiday. Me selman most of mon travel sete atraver mon louvraz ki ti anmenn mwan. E parfwa tou le lannen mon ti bezwen ale pour prezant bidze e parfwa nou ti fer li Lafrans, parfwa nou'n fer li Belgium, e i annan de moman ki nou'n fer li Sidafrik, diferan par Sidafrik. E osi tou le lannen nou ti annan what we called a round table, kot ou zwenn bann board of sa konpanni, kot ou prezant ou lotel, zot demann ou kestyon lo performans, ensidswit. E sa round table, i fer li dan diferan landrwa tou le lannen. Nou'n fer li Germany, an Itali, Poland, diferan landrwa, e atraver bann konferans osi pour bann financial controllers osi. Mon'n kapab vizit diferan pei dan Lafrik, par egzanp nou'n fer li Cameroun, Maroc, nou'n fer li UAE, Qatar, Dubai. So mon'n ganny sans vreman vizit en kantite pei, Itali, nou'n al Rome, Venice. So in en parkour enteresan. Me isi Sesel lokal, ou'n ganny sans vizit bann lezot zil petet? Bann lezot zil, natirelman mon'n vizit the main islands, parey Praslin, La Digue, Silhouette, epi mon'n al Bird Island, Desroches, Fregate, me mon ankor en pe limite la, akoz mon konnen nou annan bokou, bokou plis zil. Mon al en fwa Desroches, tou avek travay, parski nou ti fer en lazournen detant Desroches avek lekip lotel, me mon pe look forward pour mon kapab ganny sa posibilite pour mon konn en pe plis nou bann zil ankor. Ok, madanm, nou kapab, mon pou retourn en pti kou lo msye ankor la. Nou konnen dimoun, manm piblik, medya, i donn en portre ou msye. Me ou son madanm, ou reste avek li, ou'n viv avek li pour tou sa lannen. Ki mannyer ou kapab dekrir ou msye avek nou? Pour mwan, Wavel i pilye nou fanmir. I en dimoun ki both mwan ek mon zanfan nou konnen nou kapab kont lo la dan tou sirkonstans. E nou, nou konn li konman en dimoun ki ranpli avek konpasyon. Menm pour bann dimoun ki i pa konnen, ki premye fwa i rankontre, ki kekfwa zot ganny sans partaz keksoz avek li, i touzour pare pour antre dan zot soulye. E si i kapab ed zot. This is the man ki nou, nou konnen. En dimoun ki siport nou e ki ranpli avek konpasyon. Mon konnen bokou fwa, dan moman lemosyon, parey nou dir, nou'n vwar en pe son karakter for. Petet ki ou annan pour dir lo la sa bout? Dan lakour, sa karakter for, i pa tro evidan. Si i ankoler, i prefere pour li koup konversasyon kourt, i pa en dimoun ki pou lager parol. Ou kapab pe mongonnen si ou anvi, i pa pou entertain ou. Alor, i fer sir ki sa konversasyon, sa diskisyon pa long. So, epi ler nou'n cool down, la nou kapab koze. So, mon pa'n war vreman sa karakter for. Ler i bezwen strikt avek zanfan, koz en pe for avek zot, i koze. Me otherwise, sa kote li ki bann dimoun i dir ek ou arogan, dominen, whatever, sa mon pa tro war dan lakour. Ok. Tou kou dan koze i dir ler en msye i trankil, son madanm i annan en pti pe karakter for, oubyen si msye i annan karakter for, madanm i en pe trankil. Me petet lo kote ou, ler msye i reste trankil, nou mongonnen, oubyen nou reste trankil, nou osi nou gete taler konbyen nou pou koze. Well, si mon annan keksoz pour dir li, byensir mon dir li. Me selman li pa pou, si i war pour dir mon pe koz avek en pe lakoler, i pa pou entertain mwan a sa pwen. I pou esper mwan cool down, epi la nou a koze. Pour avoid sa konfrontasyon. Wi, wi. E zisteman, mon kontan ou'n dir sa bout la, konman en manman, konman en madanm, ou osi, nou konnen dan lasosyete, an se ki konsern sosyal, nou annan bokou problenm an term sosyal. Okenn keksoz ki ou ti a kontan an partikilye petet koz lo la, ki ou santi nou merit annan en aranze, parey nou dir? Ou konnen, mon santi pour dir i annan kantite madanm isi ki pe struggle. Bondye, mon krwar, i donn nou en kantite, i beni nou, i donn nou en kantite talan. Nou bann madanm, nou kapab multitask, nou annan sa lafors. Mon konnen pour dir en kantite, I mean, pli gro kado ki Bondye in donn nou, se posibilite pour nou anmenn en zanfan o monn. E mon konnen en kantite madanm ki pe struggle on their own pour elve sa zanfan. E menm parfwa fer de louvraz pour kapab make ends meet. Mon ti a kontan dir zot, mon santi zot soufrans. E tenir for, annan sa konfyans, tenir for dan zot lafwa osi. Priye pour zot ganny gidans, pour zot ganny sa lafors pour kontinyen. E mon ti a kontan osi demann bann madanm pour vin en pe pli solider antre kanmarad. Parfwa se bann madanm ki a la baz soufrans en lot madanm. Alors, annan sa prensip pour dir, en senp prensip pour dir sa ki ou pa ti a kontan en dimoun i fer ek ou, ou pa fer avek ou prosen. E koumsa, kekfwa nou ava amelyor keksoz en pti pe plis. E zisteman, Madanm Ramkalawan, konman First Lady, i annan okenn proze spesifik ki ou ti a kontan pran la? Wi. It's still en pe boner, it's only been 10 days. Me selman definitivman, mon ti pou kontan fer keksoz avek zanfan, ek lafanmir. Mon rol pa ankor tro defini, e parey ou konnen sa lannen, mon mazinen napa okenn bidze pour the Office of the First Lady, me hopefully, come January, mon ava annan en bidze ki mon kapab travay avek, e ki mon rol i a vin en pti pe pli kler osi pour mwan. Ya, me selman definitivman, something to do avek zanfan ek lafanmir. Ok. E zisteman, pli boner, ou'n koz en pti pe lo bann madanm lasosyete, me an zeneral, Sesel, rol bann madanm dan bann pozisyon kle Sesel. Ki ou panse lo la? Mon krwar bann madanm in vreman epanouir Sesel, e zot in ganny tou posibilite pour zot prove themselves, pour zot monte, pour zot ariv lwen dan lavi, e mon felisit bann ki'n vreman make it, e demann zot osi pour zot, bann ki war zot dan bann pozisyon kle ozordi, ki annan kantite responsabilite, pa bliy bann ki pli feb. Get kot zot ete, get sa bann ki pli feb, ed zot osi, give them a helping hand, zot osi pour zot monte dan lavi, pour zot fer byen dan lavi. Ya, pa bliy bann deryer. Madanm Ramkalawan, konman First Lady, nou konnen pour dir bokou keksoz in arive, ler nou pe koz tranzisyon pouvwar, ler nou pe koz politik e tou sa. Mesaz ki ou annan, nou pa pe koz pour bann siporter la, nou pe koz pour manm piblik an zeneral, an se ki konsern lape, respe e viv ansanm, parey nou dir. Mon satisfe ki mannyer so far keksoz in deroule, mon krwar sa tranzisyon in pas byen, tre byen, avek sa de leaders, e i en legzanp pour pep Seselwa. Aprezan, nou pran sa legzanp osi pour dir, konnen pour dir nou tou nou pe viv ansanm dan en menm pei, kot nou krwayans politik pa sipoze diviz nou, pa sipoze fer nou vin lennmi kanmarad. Me nou travay ansanm pour Sesel, pour nou kominote, pour nou zanfan, anmenn Sesel kot napa sa divizyon. Ya. Se sa mon swe. E zisteman, nou ka get dan Lasanble Nasyonal, menm si nou annan en mazorite lo kote gouvernman ek lopozisyon osi, mon mazinen zot osi, zot bezwen travay ansanm, non? Wi, byensir. Mon santi pour dir i enportan. Si nou anvi nou pei progrese, pour fer travay progrese, nou bezwen annan sa lantant. Menm si nou annan diferan lopinyon, me i enportan pour nou annan sa bon kominikasyon e sa bon lantant e sa bon koperasyon pour fer keksoz avanse. E avan nou terminen, Madanm Ramkalawan, en dernyen pti mesaz, mon pa konnen, pour manm piblik, pour fanmir, pour dir zot, mon pa konnen, Linda i ankor still the Linda that nou konnen avan, i pa'n sanze, menm si i First Lady. Wi, mon ti a kontan remersi tou bann dimoun ki'n anvoy bann bon swe pour mwan. E demann zot pour kontinyen gard mwan dan zot lapriyer, parski mon pou bezwen bokou zot sipor. E aksepte nou parey nou ete. E donn nou sa lankourazman pour fer byen. E kot zot annan advice pour nou, pa ezite. Nou pare pour ekout zot, kot nou pe fer mal, dir nou, kot zot santi nou pe fer mal, fer nou konnen ki nou kapab amelyore. E touzour mon priye ki nou ava reste, parey mon'n dir ou, reste parey nou ti ete oparavan. The person we used to be. Be mon a dir ou mersi, Madanm Ramkalawan, pour ankor enn fwa vin la avek nou. E se la ki nou progranm i terminen. Zis pour rapel ou, nou ti annan en pti antretyen avek First Lady, Madanm Linda Ramkalawan. Mersi pour ki'n swiv e kontinyen regard TeleSesel pour plis progranm.